Hello, this is a shooting test of the 18355 Colt 25 airsoft gun.